U Tay Pawti ku ngangan aku tu nu Pangcah, tu nu Hulam satu sa 陳義盛. Haw, sa ayza ku mihcaan aku sa, 76 a mihcaan kaku ayza. Sa tatenga' itini Kaluluwan sa, sakasepat kaku ayza nu tatama, haw, nu tatama itini Kaluluwan. Tatenga' i sa wawa henay kaku sa, caay kay itini kaku micudad itini Kaluluwan. Tayni kaku i hiya cudad, u ku situ nu 明義國小 haw. Sa tayni tu kaku itini i siyaw hananay micudad tu, caay itiza kaku, itiza tawya henay haw. Nayi' ku maynay u 國中 hananay kami haw, kaku itiza i 花農 kay kaku. Tayni siya i Kalaytan sa, itiza kaku i sisa sa, 一直 tangasa i papah ku wayway maku, kanamuhanu, kanamuhanu sa kakay kaku haw, tangasa. Tangasa itini i usi malacaw tu kaku, atu baba, tatay malacaw aku calik haw. Ayaw tu sa, uniyan u Kaluluwan hana haw. Tawya henay nayi' ku zazan, nayi' ku zazan. Mahiza u 古道 kina Kaluluwan hananay, 古道 niya ku zazan. Tayni Bakung tu sa ayaway nu niyam sa, tayni micudad henay kaku itini Kaluluwan sa, mikayakay tina ya, itini mikayakay tina buyu' sa, makatukuh tini i Cilakay nu. Pakatepis daw haw. Mikayakay kaku. Datu. Kasasem. Mahizay sa, tangasa i Cilakay kami panhan, mangulu kami, mikayakay sa. Nayi' ku ya ta sa, inayi' tini i Cilakay uculi. Tayza i Huling, tangasa i tayza i hiya sa, inayi' ku pida nu mita itini kami haw. Mimuku kita tu tipus, pacakay kita tayza i Huling. Mamin pacakay sa, izaw ku pida sa, micakay tu cangyu, micakay tu cilah tiza i Huling sa taluma', mimuku tu, mamin maksa taluma' tu. Mahini ku Kaluluwan tawya henay sa, 一直 mahini. Imelang ku balaki nu mita itini Kaluluwan haw. Hican niya, kinatusa kaku mimuku nu niyam ku imelangay, iyu, hatiya kami muku takiya imelangay tayni i Huling paising tu, mangulu ma. Tangasa itiya sa, 一直 paising, mamin paising, muku niyam kya imelangay taluma'. Mahini kisa ku Kaluluwan hananay sa. Matung tu kina zazan, matung tu kina zazan sa, izaw ku zazan tayza i Bakung. Izaw ku zazan tayza i 花蓮. 這個 inian a zazan ni 古道呢, 還是保持的. Zazan ayza, hang, zazan, 古道 tu ayza ku zazan ayza. Kuni Kaluluwan ha tawya henay, katenga katihian haw. Nayi' ku dingki, nayi' ku cacanan. Mamin malabi, mabi' tu. 所以說那時候 mamin malabi, mabi' tu. Mica anu sinaw, mingizu, misalama. Ancay ku usanan sa, ini sa halal tu kakabi'. Hican nu patinaku nu taw ku Kaluluwan, mabi' tu sa yadah ku wawa sa. Katuud ku wawa sa nu taw, panganganan nu taw ku Kaluluwan, mabi' tu sa izaw tu ku kawaw hana sa. 所以說這樣 Kaluluwan 是, 但是也很 Kaluluwan tayahaw tacu. Niya Bakung, izaw tu kina Pungkang. Nayi' henay kya Pungkang sa, payzaya 海上古道 hananay kami, 你有沒有走過? Na 沒走過 sa? Hang. Hatini ku zazan, mangaleb anu katalawan, tabaki ku bali. Haw, 那這個站, 你要小心, 海拔他們走過 100 多公尺. Kaya caay kahiya yu, 平平. Katalawan kaya Pasangawan hananay tawya. Mikikung ku saba aku ci Abas hananay. Haw, ci Abas. Nayi' ku zazan tayza sa, apan aku ku saba aku ci Abas tayza i 新社, Katabuy 新社 ma. Miapan aku sa, ay tantu ciniza sa, pantay sa. 知道 hiya tu kuyni, 就是這麼 katingan aku haw. Cima ku misanga'ay tiya Pasangawan? Tatulu pasubana' sa nu isu, matineng kaku tiya ya. 第三個人 tatulu kuni sa 都是姓潘的. Sakacacay sa, cama ni hiya, ni Pang Amu. O, ci Kulaw. Hang. Ciniza sa, tatusa ku ihay i 新社ay, kuni misanga' han, kuni mituktuk Pasangawan han ta nu ayaw kami. Sa kuni ku misanga'ay haw. Haw, kuni ku misanga'ay sa. Hica kuni misanga'ay han. Tuktuk sukung kuni. 1 年 2 年 kuni sa, 100 多個 anu ni. 大概 3 年多 sa kuni misanga'ay ya sa, Pasangawan han ta 以前 ma. Pasangawan han ta 以前 sa. Tangasa, katukuh, izaw kya Pungkang, anu bakay sa tu ku basu ma. Hang. Masanga' kina zazan sa, mihamay tu misanga' tiya tanaya'ay a ya Pungkang 隧道 hananay. Saayaway ku sa haw. Sa, tanay ku sa. Kuniya baluhay haw. Haw ya baluhay. Balu mana isa sa tu. Micuman luma' na ya 100多公尺 kiya pungkang sa. Yan ay ini. Mahica kiya tanay. Kaliw han ku wawa mahica, namakay ni Kaluluan. Taluma' ku ni tayza i sinsiya, apan ni kiya wawa. O, mahica kiya ku ni kiya wawa sa, mati. O, makatukuh tu ku ni i miyapung, matineng tu ku ni ya wawa ta sa. Ay, cuwa kiya, itini sa mati ni i bayu ma, ya pungkang, manyay. Kusan a pungkang sa, Kaluluan hananay haw. U kucu Sakizaya, Kebalan, Taluku, u Bunun haw. U kucu sa tinay saayaway ta itini muneng sa, kakuya tu Sakizaya. U Sakizaya tanguy kapah ku kinti u lalan itiniay i Kaluluan haw. Naku namakayzay Tabalung, naku namakayzay Falin. Tini sa iya, tayni sa Bunun namakayzay iya. 所以說 luhu hu manak itiniay tu i 萬榮. Mayen. Tayni itini sa, singangan ku Kawasan, u Bunun hananay itini Kawasan. Haw sa, u kucu pulu sa, uyza tayni ya Bunun, u hiya sa, caay tu pisakamu, kamu kuhani tu nuni a kamu, tayni sa 都是 nu Sakizaya a ngangan. Caay pisakamu itini ya matineng, tayni sa matineng tu kuni misakamu tu nu mita u kalu, u Sakizaya a luma' kuni, luma' kuni sa, nanti masaupu tu itini ya ho, kalu i sakatuday sa, u nu kalu nu ya amin a kamu nu Sakizaya ya a tademaw sa. Icen u Kaluluan hananay sa, naku pikulian. Ho, wanten sa tayni i bayu mibuting, tabuyu' ku kawaw tawya hen, kalu tawya haw, ku kaya ku kaluk, matineng tu kisu awing sa mami sa mibuting tu, makatukuh ayza mibuting, tayni ya naku ma sa, tayni buyu' midungec, mita ku tawyaay, 也是很可憐 ku kadihan Kaluluan tawya. Naku cacanan itu Kaluluan tawya sa. Makatu sa tawya, ya manyay nu mita u Pangcah sa Sakizaya. Caay kakaca tu nu ayaw, nu itiniay Kaluluan, caay kakaca tu nu taw a pulu. Nu tiniay a tademaw milalikid haw. Milabin i buyu', anglima mibuting. Misiya, caay kataluma', milabin, mitiza i buyu'. Nai' tu ku belac sa, pataluma'en ku cacay, miala tu belac, mitiza misamay. Haw sa, tulu tu a demiad sa, taneng tu sa taluma' sa. Ala sa nu heni ku ya misaupu ku nikala nu heni. Tu, anu kalani nu ni kani nialakala nu ni tiya sa, mahizay ku nu ayaway. Ayza satu, caay tu kaca tu nu nayaway a kawaw. Tayza sa iya milalikid sa, ayza i buyu' midungec, nanunucan, caay ka pilabin i buyu' ku nu ayzaay a tademaw. 直接 tabuyu' sa iya sa, ku dungec atu nikalan su tu milalikid ku itiniay haw. Caay tu kaca tu nu taw. U tatayna hananay, tayza tu sa malahuk ku tatama haw, 不能參加. Mahica. 百姓就是在野外都沒有, 那就是 ku tatayna mikalahuk 他們 tatama haw, 那就是 tayza i pulung tu tatama mukan. Mukan. U liwan satu nu niyam sa, patayzan nu niyam tamenan i tatayna, ku nikala ni mamin tu malahuk kami. Haw, mahizay ku nu saayaway a kawaw nu itini milalikid. Iza ku masasalsalay. Haw, masasalsa. Sakatusa a demiad sa kapah tu. Wala, sa ku ya sa malahuk. Naku u tatayna, na kapah tu milabu tu tatama malahuk. Tu sakatusa a demiad sa. Sakatusa, sa tulu a demiad ku niti, tulu tu a demiad pisay, tapi saya za sa zikuzay tu uya tu 清工 sa, maca tu makulung ku ya ku tademaw nu tatayna, tatama, sakatusa a demiad sa, izaw amin ku namakacuwaay a labang. Palabang tu ku tiyaden, tu ku tademaw tawya sa, 第三天是清工 tu ku ya, mahini ku lalikid nu itiniay. Caay kaca tu, 因為 mahiza tu ku 習俗 nu 每一個部落的規定 haw. Tapi pilabu ku tatayna, tapi hiya, mamin kami patayni han tu nu niyam i hiya malahuk. U cala amin ku lami' sa. Uyza tu ni hiya niyam, niadupan niyam itini buyu'. U cancanan. U dungec. Nikalan tu takat, palalamelan tu misalami nu tubeng sa patanian. Cakataneng sa nicakayan tu nu 大會喔, 因為大會 saka izaw tu ku labang sa, izaw ku cay pukanay tu ya kami, tu nu mitalami u santu sa, nicakayan mahizay u hiya. Palamal sa, izaw amin ku labang ni awzan ta kiyami ku labang. Sa talakiyaw, takacat tu nu kita u pulu kiyami haw sa. Takacat. Mahizay ku nu itiniay. Nanay aku sa. U zuma satu nibuting. Nayaw 3月29 ni拜海 kuya. Mahiza tu. Cay kasumad ku 日期 nu Kaluluan, 3月29. Mi拜海 sa mahiza tu. 我們 mi拜海 ku tatama mibetik itini ha, i bayu. 那個 tatayna la'cus, 不能去, 你在就是在後面就對了. Yadah ku nikalan, mi拜 kita tu itini nuwalian. Misayaw tu nuwalian sa, mamin tu kuya nuwalian sa. 差不多半個小時 mipanahan kita kiya 香嘛 haw. Cay na kalawpes. Mahizay tu malawpes, uyu cacana ha. Kita 轉往這個山上, pakabuyu' tu. Cay tuan. Anu sakit saya, mahtu mi拜拜 tu nu buyu'. Mibetik ha. Mibetik, 只有磯崎 mahiza. Nu hiya sa, kaw nu 新社 u caayay kalecad. Micitak haw. 所以說, simsim sa kaku tu nu ni拜海 misaw tu ni u kawas nu mita sa piyasa. Ka u kan tu niyaw sa pihiya, caay kakapah. Caay kalecad tu nu mita u Kaluluan sa piya haw. Ya, mamin mi拜拜 tu sa, mamin tu sa malahuk tu, malahuk tu sa. Sakamu satu. Sa mamin piyasa. Uyza tu ku hutung mahiza sa. Mamin mahiza tu ku nu ni拜海 sa. Tulu a demiad hilinga tu ku hiya ku mibutingay. Tayni buyu', ate tayni buyu'. Tayni bayu, ini bayu miala tu timu ha. Mitimu tu sa. Ta mi siya kun sa u hiya tu kalabian sa. Tayza tu ku ni hiya i bayu sa, izaw ku ami tapibuting haw. Matini su ami u mucay pibuting sa, tayza mipadang micuzah tu tipay. Kakalic taluma' tu kuni. Sandep. Anu yadah ku buting ni sa, mausuy taluma'. Anay sa takay 9點半 tu, siwaay tuki sa taluma' tu sa. Makatukuh kuni sa, padangen ni ami ha, maniyaw cay pibuting. Mitengteng tu. Patatukus. Izaw ku kikay mitengtengay. Anu cay nay ku kikay, cay katengteng uyu. Baket haw. Baket. Tapaki tu kikay sa. Tapaki kikay sa, anu yadah ku nikalan sa, cay katengteng. Baket. 所以 izaw ku kikay ten mitengteng sa. Mitengteng haw. Uyza sa ya tademaw sa padang satu mi調動 tu 距離 ini i bayu, pasila-sila, pasila-sila tu nu ini sa. Uyza, ya niyan tu buting, nipabelian niza tu buting kami sa. Sa misakamu ku miza. Sa u sakulu. Misakuluay kami haw, izaw ku pabeli nu mibutingay. Anu yadah ku buting sa, pabelin niza kami yadah. Pakila sa, anu lima kita sa, incin 20條 ni zami hiya haw tuza u buting. Paputulakan kami. Ya nikalan sa, alan niyam taluma'. Mahizay ku itiniay mibuting hananay.